ए भइया। हाँ। पंचर बा साइकिलिया, तनी बनाए द्या। पंचर हो? हाँ। ठीक भइया, बना देती। कहाँ बैठा था भइया? जाता तो कुछ खाए पिया, हम बना देता, लाई जाए। खाए हम ना जाब, साइकिल अपने सामने बनवाईब, हम तोहरे लोगन के जानीला भाई। एक पंचर रही तो के तीन ठे पंचर कइ देबे, हम चूतिया समझत है यार। अरे भइया, कुल मिस्त्री ऐसे करत हुई, हम ना करी तैसन। हाँ, तू बनावा, हम बैठा है। जाबा ना? ना। चला बैठा। हम तो कहे सरवा तीन-चार पंचर के कुछ दिहाड़ी आज बनाए लेब, लगत हो बन नहीं पाई। अरे जा भइया, गुटखा-उटखा तब तक खाए होता कहें? गुटखा-उटखा तो हमार मन कही तो हम जाब खाए, पहले हम साइकिल बनवाई। चला ठीक हो। कवन गुटखा खाए ला तू? तू साइकिलिया हमार बनावा, ढेर हमें ज्ञान मत बतावा। ठीक, बनावत ही भइया। ओ भइया, लेवे ला? हाँ भइया, उ कुल ले ला। चला तो तुम्हें पिया दे। पहले हमार साइकिलिया बनावा, ओकरे बाद चला पियाया। चला मर्दा, पिया दे, हम साइकिलिया बना दे तोहार। पियाए भले दा, लेकिन हम साइकिल अपने सामने बैठ के बनवाई। चला ठीक, कौनो बात ना हवा। चला। ए चाचा। का भइया? हे ये भइया है न, हीं बैठ के पीहें, इन जवन कुछ माँगत रहें ना, खाए पिए बदे देत रहे, अब्बे हम आई तो पइसा दे देब। ठीक हो भइया। ले भइया, ये पिया, तो हम जाई पंचर बना दी। नहीं भइया, पहले हम चला पंचर बनवाई, ओकरे बाद आई पियब। अरे राजू, तोहरे ऊपर हम 200-300 रुपया जब खर्चा कर सकीला, एक ठे पंचर बढ़ा तो में हमार का हो जाई? तू बढ़ाइबे ना ने? नहीं मर्दा, ऐसन कौनो बात ना हो। काहे, उही ले चली, उही बैठ के पिए, तब तू बनाया। तू पिया मर्दा, मैं बना के साइकिल लेके आवत ही तोहार। ठीक बा, लेके आवा। ठीक। नमकीन दे कौनो बढ़िया वाली। पानी उहे बा तोहरे लगे, नमकीन देत है। सराऊ के ऊपर 200-300 रुपया खर्चा करे है, चलत ही चाँप के दोनों टायरवा इनकर पंचर करब, कम से कम 500 इनसे वसूलब हम। ए भइया। का भइया, तोहे कह रहे हो दुकनिया बैठ के पिया, हम पैसा-वैसा न देते, अब कैसे चला आया? भइया, तू रहे दा साइकिलिया बनावे, हमें तोरे ऊपर विश्वास ना हो। अब दरुआ पी ले, तू ढेर के पंचर कर देबे, हम घरा पहुँच ना पाइब। जात ही घरे लेके भइया साइकिलिया, आज दरुआ पी ले, बिहान आई साइकिलिया लेके पंचर बनवाई। अरे भइया, वो बना दिए ही लागे। नहीं भइया, मत बनावा। अरे यार, हमार 300 हो चला जाए, हे भइया, हे भइया, दर्द बना साइकिलिया हम।